O, ālikin epija ke. Ālikin. Ālikin epije. Ālikin ṃōñkubōk. Ejjeḷọk kajjitōk. Ālikin waikenen. Ālikin epija kajoor koot. Kemān. O, ālikin kōnnaan kiiō ke. Ejebwābwe. Ejebwābwe. Bar ke bwe kar tok jān Ṃajeḷ ak jān Ṃomin, Ṃomin ar tok bar ṃōmin. Ṃomin. Ar kajjabḷọk bok in Ṃomin. Jinen im jemān ḷadik e rej Ṃomin. Kiiō. Bar ke, ej kab tok jān. Awoi. Kab tok jān. Ṃōttan. Ḷōṃaro rej stand by, rej pād ilo by. Rej kab tok ñan. Eṃōj in call eo, rej call eo. Airport. Kōttar eo ṃōñā, lale incoming call. Ajin lañ. Awoi, call eo. Bar ke Pema. Pema, ejjeḷọk kajjitōk. Bar ke, bar ke, tu likin, tu rear. Bar ke, jijet iiō ke. Ḷōḷḷap iiō ke, ḷōḷḷap in. Iwai. Ṃōttan katil pekor. Ej katil pekor. O, katil pekor. Ṃōttan ej kiiō rej kōnnaan kōn ṃakūtkūt eo an rainin. Ak jen ṃokta kwaḷọk ta in rainin jej kōṃṃane. Winner bracket, loser bracket, eṃṃan. Ak rainin ke jej kobatok ippān doon kōnke ej juon raan eo me eḷap ñan Riamedka. Ejjab ñan kōj. Bwe ejjeḷọk bōdbōd ilo jikin. Eṃṃan bwe jouj itok ilo juon wōt ro lul. Ij kukure ippān doon. Kobatok ippān Riamedka. Ak lukkuun ṃool eo kōn rainin ke, 31 raan, Memorial Day.